በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ገድለ አቡነ አቢብ ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወሶበ ኮነ ሎቱ ለዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ 5 ዓመተ እንዘ የሐውር ምስለ እለ ይትኴነኑ ይርአዮሙ ወየሐውር ኀበ ምኵናን ከመ ይርአይዎሙ ለእለ ይኴንኑ ውስተ ኵነኔ ወሶበ ርእዮሙ እንዘ ይትኴነኑ ጸርሐ በዐቢይ ቃል ወይቤ አነ ገብሩ ለእግዚአብሔር ተፈነውኩ ኀቤክሙ ውስተ መካን ከመ እንሣእ እምሕዝብክሙ ምህርካ ለንጉሥየ ኢየሱስ ክርስቶስ ወይእዜኒ እንከ ምንተ ትብሉ አፍጥኑ ኵነኔየ በከመ ፈቀድክሙ። ወዘንተ ሶበ ይቤ ዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ተምዐ ንጉሥ ዐቢየ መዓተ ፈድፋደ ወቈጸረ ገጾ ወሖሰ ርእሶ ወይቤ ወልደ መኑ ዝ። ወይቤልዎ ወልደ ክርስቲያናዊ መኰንነ ሀገር ውእቱ። ወይቤ አምጽኡ ኀቤየ። ወሶበ ርእየ ንጉሥ ስነ ላህዩ ወራእዩ ወብርሃኑ ዘሀሎ ላዕሌሁ ለዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ወመሐኮ ንጉሥ ወይቤ ኅድግዎ ይሑር ኀበ ፈቀደ። ወሐራ ሰገራትሰ ሶበ ርእይዎ ከመ አጥብዐ ለዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ለመዊት አንከሩ ጥቀ ወአምኑ ብዙኃን እምሰብአ ሀገረ ሮሜ ከሓድያን ወሞቱ በአሐቲ ዕለት በዐውደ ንጉሥ 1740 እደው ወ320 እምአንስት ወባዕዳን ብዙኃን እለ አምኑ በሰሚዐ ዜናሁ ወሞቱ በስምዕ ወሀቡ ነፍሳቲሆሙ ለእግዚአብሔር። ወቦሂ እለ ጐዩ እምሀገር ውስተ ሀገር እስመ መልእክቱ ለንጉሥ በጽሐት ውስተ ኩሉ ምድር ወውስተ ኩሉ ዓለም ከመ ለጣዖት ይስግዱ። ወቦ እለ አፍቅሮ ወርቅ ወብሩር ተለዉ ከንቶ ወረሰይዎ ለኃላፊ ከመ ዘይነብር ለዝሉፉ። ወአቡሁሰ ኄር አብርሃም ወእሙ ሐሪክ ኄር ሶበ ሰምዑ ወልዶሙ ዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ከመ ተሐቅሐወ ወተበአሰ ምስለ ንጉሥ ወአውፅኡ ኩሎ ንዋየ ወርቅ ወብሩር ወአልባስ ወአልህምተ ወአባግዐ ወአእዱገ አፍራሰ ወአብቅለ ወኩሎ ጥሪተ ዘአጥረዩ በመዋዕለ ዘመኖሙ ወሀቡ ምጽዋተ ነዳያን ወለአብያተ ክርስቲያናት። ወአግዐዙ አግብርተ ወአእማተ በብዙኃን ወርቅ ወብሩር ወአልቦሙ ንዋይ ወኢምንትኒ ውስተ እደዊሆሙ ዘእንበለ ለስንቆሙ በፍኖት ወነሥእዎ ለወልዶሙሂ ዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ምስሌሆሙ ወበጽሑ ውስተ ሀገር እንተ ትሰመይ ማጤራ ዘርኅቅት እምሀገረ ሮሜ መጠነ ሰሙን መዋዕል። ወሶበ በጽሑ ውስተ ይእቲ ሀገር ርእዩ በህየኒ ዐመፃ ዘይትገበር ተከዙ ጥቀ ወላሐዉ ዐቢየ ላሐ ወስእኑ ኀበ የሐውሩ እስመ መልአት ዐመፃ በኩሉ እምነ ትእዛዙ ለንጉሥ መክስሚያኖስ ምምእላይ። ወባሕቱ እግዚአብሔር ወሀቦሙ ሞገሰ ለአብርሃም ወለብእሲቱ ሐሪክ በኩሉ ሕዝብ እለ ርእይዎሙ ወፈድፋደሰ እንበይነ ዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ወልዶሙ። እስመ ጸጋ እግዚአብሔር ኀደረ ላዕሌሁ ወሶበ ይሬእይዎ ኩሎሙ ሕዝብ ለዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ያውዒ አልባቢሆሙ ከመ እሳት። ወአቡሁሰ ኄር አብርሃም ወእሙ ሐሪክ ኄር ለዝንቱ ሕፃን ቡላ ቡሩክ ፈለሱ እምህየ ውስተ ጽንፈ ባሕር ወረከቡ ሐመረ በዘይፈቅዱ። ወሐመርሰ ተሐውር ርሑቀ ብሔረ እምተርሴስ ዘመንገለ ሱር ለገጸ ግብጽ ወዐርጉ አግብርተ እግዚአብሔር ውስተ ይእቲ ሐመር። ወበዓለ ሐመርኒ ኢኀሠሠ ንዋየ እምኔሆሙ ወኢዐስበ እስመ ኢየሱስ ክርስቶስ ተመሰለ በአምሳለ ሊቀ ሐመር በከመ ተመሰለ በውእቱ መዋዕል ለቅዱስ እንድርያስ ሐዋርያ። ወይቤሎ አብርሃም ኄር ሰላም ለከ። ወአውሥአ እግዚእነ ወመድኃኒነ ወአምላክነ ኢየሱስ ክርስቶስ በተመስለቱ ሊቀ ሐመር ወይቤሎ ሰላም ለክሙ ወሰላመ ዚአየ የሀሉ ምስሌክሙ። ወነበሩ ውስተ ሐመር እንዘ ይትናገሩ ስብሐተ እግዚአብሔር። ወይቤሎ እግዚእነ ወመድኃኒነ ወአምላክነ ኢየሱስ ክርስቶስ እምአይቴ አንትሙ ኦ አኀው እሬኢ በድኅሬክሙ ዐቢየ ጸጋ ላዕለ ውሉድክሙ። ወይቤልዎ።